မႂ်ႇသုင်ၸဝ်ႈ ၶၢဝ်ႇမႂ်ႇ ရေႇတီႇယူဝ်ႇ သဵင်တႆးၼႆႉ တႄႉတႄႉတင်းၵေႃႈၶႃႈၸဝ်ႈ။ 2022 ပီ လိူၼ်ဢွၵ်ႇထူဝ်ႇပႃႇ 8 ဝၼ်း ဝၼ်းၵၢင်ၼႂ်ငူးလူင် ၸႃႉၶၢဝ်ႇသတၢင်ႇ ၼႂ်းၸိုင်ႈမိူင်းတင်း ၼႂ်းထုင်ႉတႆးၼႆႉ တေလႆႈထွမ်ႇၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၸႃႉၶၢဝ်ႇမႂ်ႇ ဝၼ်းလႂ်ၵၢင်ၼႂ် ၵဝ်ၶႃႈၸၢႆးၶုၼ်ႁႅင်းၼၼ်ႉ ပုၼ်ႈၽွၼ်းၸဝ်ႈ တၢင်ႇသၢၵ်ႈၶၢဝ်ႇမႂ်ႇ တေဢဝ်တၢင်ႇသၢၵ်ႈႁဝ်းၵႂႃႇၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၶၢဝ်ႇမႂ်ႇၶဝ် ဝၼ်းလႂ်ၵၢင်ၼႂ် တူၺ်းၼႃႈ ၶဝ်ႈ ၽူႈတတ်းသိၼ်တြႃး ဝဵင်းမူႇၸေႊ ၵွင်ႈတွင်းဢၢင်ႈယိုဝ်းၼႆႉၶမ်း ၶဝ်ႈ ဢၢင်ႈဢေႇၵႃႉ ၶဝ်ႈပိူၵ်ႇၶဝ်ႈမႂ်ႇ 800,000 ပၢႆ ၸိူဝ်းၼႆႉ ဢၵျူဝ်းတူဝ်ႈတင်း ယေႇဢေႇၵႃႉ 200,000 တင်း တေထုၵ်ႇၵူႈႁဝ်း။ ၶဝ်ႈ ပႃႇၽႆး ၼႃႈၸၼ်ႉ ဝဵင်းမၢၼ်ႇမူၵ်ႉ တပ်ႉသိုၵ်းၵွင်ႇသႄႇၶဝ် 3 ဝၼ်းသိုပ်ႇသေ ႁိူဝ်းမိၼ်တင်းတိုၵ်းၵၼ် ၸႃႉၶၢဝ်ႇၶဝ် တေလႆႈထွမ်ႇၵႂႃႇၶႃႈၸဝ်ႈ။ ပႃႇၽႆး ၼႃႈၸၼ်ႉ ဝဵင်းမၢၼ်ႇမူၵ်ႉ တပ်ႉသိုၵ်းၵွင်ႇသႄႇၶဝ် 3 ဝၼ်းသိုပ်ႇသေ ႁိူဝ်းမိၼ်တင်းတိုၵ်းၵၼ် ၸႃႉၶၢဝ်ႇၼႆႉ ၵဝ်ၶႃႈၸၢႆးၶုၼ်ႁႅင်း တေတၢင်ႇသၢၵ်ႈႁဝ်းၶႃႈၸဝ်ႈ။ ပႃႇၽႆး ၼႃႈၸၼ်ႉ ဝဵင်းမၢၼ်ႇမူၵ်ႉၼႆႉ တပ်ႉသိုၵ်းၵွင်ႇသႄႇၶဝ် 3 ဝၼ်းသိုပ်ႇသေ ႁိူဝ်းမိၼ်ၶဝ်တင်း ဢၢင်ႈႁဵတ်းတိုၵ်းတေႃႇၵၼ်သေ ၼႆႁူႉၶႃႈၸဝ်ႈ။ ပႃႇသီႇမေႃႇသင်ႇဝႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈလႂ်ၵၢင်ဝၼ်း တႃႇ 2 မူင်း 51 တႃႇ 3 မူင်းၼႆ 51 ႁိူဝ်းမိၼ်ဢၢင်ႈမိၼ်ၵႂႃႇၼႆ ၼႆႁၼ်သေ ႁိူဝ်းမိၼ်ဢၢင်ႈလူင်းတူဝ်ႈၵႂႃႇၵေႃႈ ၼႆႁၼ်သေ ပွၵ်ႈပထမၼႆႉ သွင်ႁူၺ်ႇ၊ ပွၵ်ႈတုတိယၼႆႉ သၢမ်ႁူၺ်ႇ၊ ပွၵ်ႈတီႈသၢမ်ၼႆႉ သီႇႁူၺ်ႇ သဵင်ဢၢင်ႈတႆႈဢဝ်ၵေႃႈ ၼႆယိၼ်းၵႃႈသေ သီႇ မိူဝ်ႈဝၼ်းတီႈ 6 လိူၼ်ဢွၵ်ႇထူဝ်ႇပႃႇ ဢၢင်ႈထၢမ်ၼၼ်ႉ ၵူၼ်းမိူင်းႁိမ်းႁွမ်းမၢၼ်ႈၵေႃႉၼိုင်ႈ ဝႃႈပျႃးၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၵွပ်ႈၼင်ႇၼႆ ႁိူဝ်းမိၼ်ၶဝ်တင်း ဢၢင်ႈတိုၵ်းၼႆႉ တီႈမၢၼ်ႈသီႇမေႃႇတင်း လၵ်းၼိုင်ႈ ဢၢင်ႈၵႆ တီႈမၢၼ်ႈတၢင်ႇၵျီး မၢၵ်ႇၵွင်ႈႁူၺ်ႇၼိုင်ႈ တူၵ်းတႅၵ်ႇၼႆတင်း ႁိူၼ်းသၢမ်ႁူၺ်ႇ ၾႆးမႆႈၵႂႃႇယဝ်ႉယဝ်ႉသေ မၢၵ်ႇၵွင်ႈတေႃႇတေႃႇၼမ်ၼမ်ၼႆႉ ၵႃႈတွၵ်ႇမၢၼ်ႈတူၵ်းတႅၵ်ႇၵႂႃႇသေၵေႃႈ ၼႆႁူႉၶႃႈၸဝ်ႈ။ PDF ၶဝ်ၼႆႉ ဢူႈတီႈမၢၼ်ႈသီႇမေႃႇ၊ တပ်ႉသိုၵ်းၶဝ်ၼႆႉ ဢူႈတီႈမၢၼ်ႈတၢင်ႇၵျီး တေႃႇယၢမ်းမိူဝ်ႈၸဝ်ႉ တီႈမၢၼ်ႈသီႇမေႃႇၶဝ် မႃးၶဝ်ႈပႄႇၵၼ်ၵႄႈ ဢၢင်ႈၽဝ်မၢၵ်ႇၵွင်ႈလူင်ၶဝ်ၼၼ်ႉလႄႈ တီႈၵူၼ်းမိူင်း ဢၢင်ႈသိုၵ်းဢၢင်ႈသိုပ်ႇ မိူဝ်ႈယၢမ်းၵႄႈ သီႇ မၢၼ်ႈထၢၼ်ႇၶဝ်တင်း ဢၢင်ႈၼႆႉ ၵၢပ်ႈသိုၵ်းၵေႃႉၼိုင်ႈ ဝႃႈပျႃးၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၵွပ်ႈဢၢင်ႈၽဝ်တိုၵ်းမၢၵ်ႇၵွင်ႈလူင်ၶဝ်တင်း သိုပ်ႇၵႆသေ PDF ဝဵင်းမၢၼ်ႇမူၵ်ႉ ဢၢင်ႈၸၢင်ႈမႆႈတႅမ်ႈ ဢၢင်ႈၸၢင်ႈၽေႃႇပျႃးၵၼ် Banmauk Revolution PR Team ၵေႃႈ မွၵ်ႇမၼ်ႈဝႆႉၶႃႈယဝ်ႉ။ မိူဝ်ႈဝၼ်းတီႈ 5 လိူၼ်ဢွၵ်ႇထူဝ်ႇပႃႇၼႆႉ တီႈမၢၼ်ႈပေႇပၢင် တီႈမၢၼ်ႈၸဝ်ႈဢႅင်ႇၶႃႈ၊ မိူဝ်ႈဝၼ်း 4 ဢွၵ်ႇထူဝ်ႇပႃႇၼၼ်ႉ တီႈတၵ်ႉၶၢင်ႉမၢၼ်ႈ ၸွၵ်ႉမႄးၶႃႈ၊ တပ်ႉသိုၵ်းၵွင်ႇသႄႇၶႃႈ ဢၢင်ႈၽဝ်တိုၵ်းမၢၵ်ႇၵွင်ႈလူင်ၶႃႈ ပဵၼ်မႃးၵၼ်ယဝ်ႉသေ မၢၼ်ႈၸဝ်ႈဢႅင်ႇ ဢၢင်ႈၾႆးမႆႈမႃး ပဵၼ်မႃးၶႃႈယဝ်ႉၵေႃႈ ၼႆႁူႉၶႃႈၸဝ်ႈ။ တႃႇပႃႇၽႆး ၼႃႈၸၼ်ႉ ဝဵင်းမၢၼ်ႇမူၵ်ႉ ႁူင်းဢၢင်ႈၸၢင်ႈ လိူၼ်မေႃႈဢွၵ်ႇထူဝ်ႇပႃႇၼၼ်ႉ တပ်ႉသိုၵ်းၵွင်ႇသႄႇၶႃႈတင်း PDF ၶႃႈ ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ်သေ လွင်ႈသိုၵ်းၶႃႈၵေႃႈ ဢၢင်ႈထူဝ်းဢုပ်ႇယိုၼ်ႈၼႆႉတင်း ပၢင်တိုၵ်းတေႁႅင်းထႅင်ႈ တေပဵၼ်ၼမ်ထႅင်ႈမႃးသေၵေႃႈ ၼႆႁူႉၶႃႈၸဝ်ႈ။ ဢၢင်ႈဢေႇၵႃႉ ၶဝ်ႈပိူၵ်ႇၶဝ်ႈမႂ်ႇ 800,000 ပၢႆ ၸိူဝ်းၼႆႉ ဢၵျူဝ်းတူဝ်ႈတင်း ယေႇဢေႇၵႃႉ 200,000 တေၵူႈထုၵ်ႇႁဝ်း ၸႃႉၶၢဝ်ႇၼႆႉ ၸၢႆးသိူဝ်ၵေႃႇမိူင်း တေလဝ်ႈမွၵ်ႇႁေႃႇၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၶၼႃႇတမႃး မိူဝ်ႈၶဝ်ႈပုၵ်ႇသွမ်ႈ ၶဝ်ႈပိူၵ်ႇၶဝ်ႈမႂ်ႇၼႆႉ ဢေႇၵႃႉၼႃး ဢၢင်ႈ 850,000 ပၢႆ ဢၵျူဝ်းတူဝ်ႈသၼိတ်ႉတင်း ယေႇဢေႇၵႃႉ 200,000 တေထုၵ်ႇၵူႈႁဝ်းသေ ႁူဝ်ပဝ်ႈသိုၵ်းၵွင်ႇသႄႇၼႃႈ ဝႃႈၶႃႈၸဝ်ႈ။ မိူဝ်ႈႁိုင်မၼ်းၼၼ်ႉ တေထိုင်သီႇဢူႈ ၸႃႉၶဝ်ႈ ၶဝ်ႈပိူၵ်ႇၶဝ်ႈမႂ်ႇ ဢၢင်ႈဢေႇၵႃႉ 8.5 သႅၼ် ဝႃႈၼႆ ႁဵတ်းၽိူဝ်ႇ သၼိတ်ႉႁွႆၼႃး ဢၵျူဝ်းတူဝ်ႈ ၶွၼ်ႇထရႅၵ်ႉၾႃးမိင်း ၸဵမ်မိူဝ်ႈသဵင်ႈၸိူင်ႉၼႃႈ ယေႇဢေႇၵႃႉ 200,000 ၽႅၼ်တင်း လွင်ႈၵူႈငိုၼ်းဢထူး တႃႇသေသၢင်ႈႁႃပဵၼ်ဝႃႈသေ ပႃးပၢင်လူင် ၶဝ်ႈသၢၼ်ၶဝ်ႈပိူၵ်ႇ သဵင်ႈၸိူင်ႉမၼ်း 2022 သႂ်ႇၶဝ်ႈ လဝ်ႈမွၵ်ႇမႃးၵေႃႈ ပဵၼ်ၶႃႈၸဝ်ႈ။ ပႃးသဵင်ႈၸိူင်ႉမၼ်းၼႆႉ ပီပူၼ်ႉမႃးၼႃႈ ဢေႇၵႃႉပုၵ်ႇသွမ်ႈ 17 လၢၼ်ႉ ယင်းမႃးသေ ဢေႇၵႃႉပုၵ်ႇသွမ်ႈ ၶဝ်ႈၶၢဝ်းၽူၼ် 15 လၢၼ်ႉတင်း ဢေႇၵႃႉပုၵ်ႇသွမ်ႈ ၶဝ်ႈၶၢဝ်းမႂ်ႇ သွင်သၢမ်သီႇလၢၼ်ႉ ပုၵ်ႇသွမ်ႈမႃးၵေႃႈ ပဵၼ်ၶႃႈၸဝ်ႈ။ သိုၵ်းၵွင်ႇသႄႇၼႃႈ ၸႃႉပၢႆးပုၵ်ႇသွမ်ႈ ႁွႆၼႃးသဵင်ႈၸိူင်ႉမၼ်း ပီႇလီႇယၢၼ်ႇ 140 ၽႅၼ်ႇ တၵမ်ႉႁဝ်ႇသေ ဢၢင်ႈၶၼႃႇၵမ်ႉႁဝ်ႇထႆးတႄႉၼႃႈ ၸႃႉမျၢတ်ႈၽၼ်း ၸႃႉဢေႃႈၼိၼ်း ဢၢင်ႈၵမ်ႉႁဝ်ႇတႄႉပဵၼ်သေ ၼႆႁူႉၶႃႈၸဝ်ႈ။ မိူဝ်ႈသူၸဝ်ႈၵမ်ႈၼမ် ၵူၼ်းမၢၼ်ႈမိူင်းၼႆႉ ၶၼႃႇငိုၼ်းပုင် ပၢႆးယႃႈသႄႈၵၢင်ႇၵူဝ်ႇပိတ်ႉ ပီႇလီႇယၢၼ်ႇ ၽႅၼ်ႇဢၢင်ႈ 400 ပၢႆ သိုၵ်းၵွင်ႇသႄႇၼႃႈ ပၢႆးပုၵ်ႇဝၢၼ်ႇ ပၢႆးမၢၵ်ႈမီး ၸႃႉပၢႆးၶိုၼ်ႈသုင်တိူင်းလႄႈၸိူင်ႉ ထုၵ်ႇဢွၵ်ႇသုင်းသေ ဝႃႈဝႆႉၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၸဝ်ႈႁဵၼ်းၼႃႈဢသၢၵ်ႈတႄႉၼႃႈ ၶၼ်မျၢတ်ႈၽၼ်း ၶၼ်ဢေႃႈၼိၼ်း တၢၼ်ႇဢၢင်ႈၶၼ်ၼၵ်းၼႃ ၼႆၶမ်ႈဢူႈသီႇ ဢၢင်ႈငိုၼ်းၵူႈ ၸႃႉပၢႆးပုၵ်ႇဝၢၼ်ႇ ၶဝ်ႈၶၢဝ်းၽူၼ်ၵိူဝ်းၵေႃႈ ႁႃႈပေႃးသႂ်ႇပွၵ်ႈပႄႇ ယၢပ်ႇပုတ်ႈၵၼ်ဢူႈသီႇ ၼႆႁူႉၶႃႈဢေႃႈ။ မုၵ်ႉၸုမ်းၵူႈလႃႈတွင်ႈ NGO ၶဝ် တီႈတိုင်ႇလူင်းမိူဝ်ႈၵူၺ်းတွင်ႈ တိုင်ႇလူင်းသႂ်ႇၸႂ် ႁဝ်းပေႃးမႃးၸွႆႈ တေႁဵတ်းႁဝ်းသီႇ NUG ၶဝ်ဝႃႈ ၸႃႉၶၢဝ်ႇၼႆႉ ၵဝ်ၶႃႈၸၢႆးၶုၼ်ႁႅင်း တေတၢင်ႇသၢၵ်ႈႁဝ်းၵႂႃႇၶႃႈၸဝ်ႈ။ မုၵ်ႉၸုမ်းတႂ်ႈမႄႈ ၵူႈလႃႈသမႃႇၵႃႇယွင်ႈၶႃႈတင်း မုၵ်ႉၸုမ်းၸဝ်ႈၵမ်ႈၼမ်ဢမ်ႇၸႂ်ႈ NGO ၶဝ် တီႈတိုင်ႇလူင်းမိူဝ်ႈၵူၺ်းတွင်ႈ တိုင်ႇလူင်းသႂ်ႇၸႂ် သင်မႃးၸွႆႈ NUG ၶဝ်ၵေႃႈ တေၸွႆႈပၼ်ႁႅင်းႁဝ်းတႃႇသေ မိူဝ်ႈဝၼ်းတီႈ 6 လိူၼ်ဢွၵ်ႇထူဝ်ႇပႃႇ ထုတ်ႇပိၼ်ႇဝႆႉၶႃႈၸဝ်ႈ။ ထႃႇၼႃႉလွင်ႈၵၢၼ်ၾၢႆႇၼႂ်းမိူင်းၼၢင်း ထႃႇၼႃႉၵူၼ်းၶဝ်ႈဢွၵ်ႇ NUG ၶႃႈ ဢၢင်ႈထုတ်ႇပိၼ်ႇမႃးၵေႃႈ ပဵၼ်ၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၼႂ်းတိူင်းၼိုင်ႈၸႄႈၸႆး ဢၢင်ႈဝၢမ်ႇၵူၼ်းမိူင်း ဢၢင်ႈပူဝ်ႇတႆးၼိုၵ်းၸၵ်း ၶႃႈ ဢၢင်ႈသွတ်ႇၾႆးမႆႈမၼ်း ၶႃႈ ၼႆတင်း ၵူၼ်းဢၢင်ႈၼႆႉ ဝႆႉပၢႆႈသိုၵ်း ၶႃႈ ၵူႈလႃႉသမႃႇၵ ၶႃႈ ႁဝ်းပေႃးမႃးၸႂ်ႉ ၵူႈမိူဝ်ႈ ႁပ်ႉတူင်ႉဢုတႃႇသေ NUG ၶႃႈ ဝႃႈၶႃႈၸဝ်ႈ။ မုၵ်ႉၸုမ်းၵူႈလႃႉသမႃႇၵ သင်မႃးၸႂ်ႉၵေႃႈ တီႈပၢႆးၸႂ်ထႅမ် တီႈတိူင်းလူင်မၵူၺ်းတင်း တိူင်းလူင်ၸႄႈၸႆးယင်း ၽုင်ၵၢင်ႉသႄႈၵူၼ်းမိူင်း PDF ၶႃႈ ႁဝ်းပေႃးၼႆႉ ႁႂ်ႈလုမ်းၸႂ်တူဝ် ၽုင်ၵွၼ်းၼႃႈတီႈ ပႃႇၵႃႇၾႃႉတင်း ပႃႇဢႃႇၾႃႉ ၶဝ်ၵေႃႈ ႁဝ်းပေႃးၼႆႉ ၸႂ်ႉႁဵတ်းႁႂ်ႈၵၼ် ဢၢင်ႈႁႂ်ႈသတိ ၶဝ်ၵေႃႈ ယင်းၵၼ်ၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၽုင်သိုၵ်းၵွင်ႉသႄႈ ၶႃႈ ႁဵတ်းႁူမ်ႈသၢင်ႈႁဝ်းဝႆႉ ၽုင်ပျူႇၸေႃႇထီး ၶဝ်ၵေႃႈ ႁဵတ်းလွၵ်းႁၢင်ႈ PDF ၶဝ်သေ ဢၢင်ႈၽုင်ၵွၼ်းမႃးၸႂ်ႉ ၶႃႈ တိုၵ်းသႄႈၵၼ်ယဝ်ႉ ဢၢင်ႈသိုၵ်းၶႃႈ NUG ႁဝ်းပေႃးတိုၵ်း ဢၢင်ႈႁဵတ်းၵၼ်ၵေႃႈ ယွင်ႈၵၼ်ဢူႈသေ ဝႃႈၶႃႈၸဝ်ႈ။ တိူင်းလူင်ၸႄႈၸႆးၼႆႉ တီႈၸိုင်ႈၸိုင်ႈမိူင်းမၢၼ်ႈ ၵူၼ်းပၢႆႈဝႄႈသိုၵ်း 170000 ပၢႆတင်း ဢၢင်ႈသိုၼ်းတမ်းပဵၼ်သေ တင်းၸႂ်ပၢႆးၸႃႉၼူၺ်ႇၵူၼ်း ၵူႈလႃႉသမႃႇၵ ထုင်ႉဢၢင်ႈမႃးၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၽူႈတတ်းသိၼ်တြႃး ဝဵင်းမူႇၸေႊ ၵွင်ႉၼွင်ႉဢၢင်ႈယိုဝ်းၼႆႉၶမ် ၸႃႉၶၢဝ်ႇၼႆႉ ၸၢႆးသိူဝ်ၵွမ်ႇမိူင်း တီႈတၢင်းသၢၵ်ႈႁဝ်းၶႃႈၸဝ်ႈ။ တွၼ်ႈၼႃႈႁွင်ႇၸိုင်ႈတႆး ၽူႈတတ်းသိၼ်တြႃး ၸႄႈဝဵင်း ဝဵင်းမူႇၸေႊ ဢၢင်ႈလုင်းယႃႈၸႃႇမႅၼ်ႈ ၵူၼ်းၼုမ်ႇသွင်ၵေႃႉၼႃႇ ၼိူၼ်ဢွၵ်ႇထူဝ်ႇပႃႇ 6 ဝၼ်း တွၼ်ႈဝၼ်းၸႂ်ႉၼႆႉ ၵွင်ႈတၢင်းယိုဝ်းမႃးသေ ၼႆႁူႉၶႃႈၸဝ်ႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ မၢႆတွင်း CCTV ဢွၵ်ႇမႃးလႄႈ ၶၼိူဝ်ၶုၼ်တၢင်းလူင် ပွၵ်ႉၸုမ်းႁူဝ်မုၼ်ယင်း မိူဝ်ႈၵႃႈၵိုတ်းသဝ်း ပႃးၶၼႃႇသုမ်ႉၶၢႆ ၸိၼ်းသူတ်ႉတူႁၢၼ် ၸဝ်ႈသီႇသႅင်ၵႄႇမႃး ၵူၼ်းၼုမ်ႇသွင်ၵေႃႉၼႃႇ ဢၢင်ႈၵႃး ၽူႈတတ်းသိၼ်တြႃး ၸႄႈဝဵင်း လုင်းယႃႈၸႃႇမႅၼ်ႈယင်း ၵွင်ႈတၢင်း ၸႃႉမိုဝ်းၶၼႃႇ သီႇႁႃႈမၢၵ်ႇၵႃး ယိုဝ်းမႃးၵေႃႈ ပဵၼ်ၶႃႈၸဝ်ႈ။ ပၵွပ်ႈၵွင်ႈတၢင်းဢၢင်ႈယိုဝ်းၼႆႉၶမ်ၼႃႇ ႁူဝ် ၼႃႈႁူဝ်ၸႂ်လႄႈ ပႃးတွင်ႉတေၸပ်းၼႃႇ ၼႆတၢႆမႃးပဵၼ်သေ ၸႃႉမိုဝ်းၸဝ်ႈဢူးတီႈၵဝ်ႇလႄႈ ၼႆႁူႉၶႃႈၸဝ်ႈ။ လွင်ႈတၢင်းၼႆႉယိုဝ်း ဢၢင်ႈၽူႈတတ်းသိၼ်တြႃးတင်း ဢၢင်ႈမုၵ်ႉၸုမ်းလႄႈ မၼ်းၼႆႁူႉၵူၼ်းၶႃႈဢေႃႈ။ ပႃႈဝဵင်းမူႇၸေႊ မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃးဝၼ်းလဵဝ်ၵေႃႈ ၵႃးလုၵ်ႉသိုၵ်း သိုၵ်းၵွင်ႉသႄႈ တေသီႇမႃး ပၵွပ်ႈဢၢင်ႈထိမ်ႇမႆႈၼႆႉၶမ်ၼႃႇ ဢမူႉသၢမ်ၵေႃႉၼႆႉ တၢႆဝႆႉပဵၼ်မႃးၶႃႈၸဝ်ႈ။ ဝဵင်းမူႇၸေႊၼႆႉ ဝဵင်းဝၢင်းၸပ်းသႄႈတင်းမၢၼ်ႈပဵၼ်သေ တပ်ႉၵမ်ၵွင်ႈ လုၵ်ႉသိုင်ႇၸိူင်ႉတေ တပ်ႉသိုၵ်း ၵူၼ်းမၢၼ်ႈမိူင်းတေတင်း မုၵ်ႉၽုင် ၸဝ်ႈၵမ်ၵွင်ႈ ၸိူဝ်းႁူႉတေ မၸေးမလႄႈယင်းသေ လွင်ႈဢၢင်ႈယိုဝ်းၼႃႇ ၸမ်ၸမ်ပဵၼ်သေဢူႈၵေႃႈ ပဵၼ်ၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၶၢမ်ႇမႆႉရေႇတီႇယူဝ်ႇ ၶႃႈ သဵင်တႆးၼႆႉၼႆႉ တင်းမီးသီႇမႃႇ မႃႇတီႇမီႇတီႇယႃႇ ႁူမ်ႈၸွမ်းဢဝ်ပွႆးၵေႃႉပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၺႃးလၢႆးလွတ်ႈ မီႇတႃႇ 16 မႅၵ်ႉၵႃႇႁတ်ႉ 17.755 ၶႃႈ။ ၵူႈဝၼ်းၵၢင်ၼႂ် ၸၢဝ်း 9 မူင်းပၢႆ တေႃႇ 10 မူင်းပၢႆ ပွႆႇသဵင်ဢူႈၸဝ်ႈ။ ပႃႇႁူင်းႁဵၼ်းႁပ်ႉၸၼ်ႉငဝ်ႈ ၸိုင်ႈၸိုင်ႈထႆး ပၵွပ်ႈၸဝ်ႈၵမ်ၵွင်ႈတင်း လုၵ်ႈဢွၼ်ႇလၶႃးသေ ဢၢင်ႈပႃး ၵူၼ်းၸဝ်ႈတၢႆ 37 ၵေႃႉယင်း ၸႃႉၶၢဝ်ႇၼႆႉ ၸၢႆးသိူဝ်ၵွမ်ႇမိူင်း တီႈတၢင်းသၢၵ်ႈႁဝ်းၶႃႈၸဝ်ႈ။ တွၼ်ႈၼႃႈႁွင်ႇဝၼ်းဢွၵ်ႇ ၸိုင်ႈၸိုင်ႈထႆး ပႃႇၸိူင်ႉၼွမ် ပူႇလမ်ႇၽူႇ ႁူင်းႁဵၼ်းႁပ်ႉၸၼ်ႉငဝ်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈ ၸဝ်ႈၵွင်ႇၵေႃႉၼိုင်ႈၼႃႇ ၼိူၼ်ဢွၵ်ႇထူဝ်ႇပႃႇ မိူဝ်ႈၵႃႈဝၼ်း ပၵွပ်ႈၶဝ်ႈသေယိုဝ်းၼႆႉ ၵူၼ်းၸဝ်ႈတၢႆ တေႃႇ 37 ၵေႃႉယင်းဢူႈသေ ၶဝ်ႈပၢၼ်ၵွၵ်း ပူဝ်ႉသ်ၼႃႈ ၶူၼ်ႉပျႃးဝႆႉၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၵႅမ်ႈၸွမ်ၽူႇႁၢၼ် ပၵွပ်ႈယိုဝ်း ႁူင်းႁဵၼ်းႁပ်ႉၸၼ်ႉငဝ်ႈၼႆႉ ၵူၼ်းၸဝ်ႈတၢႆ ၶၼႃႇ 34 ၵေႃႉၼႆႉ လဢွၼ်ႇ 22 ၵေႃႉ ပႃးၶဝ်ဝႃႈသေ ဝႃႈၶႃႈၸဝ်ႈ။ ဢသၢၵ်ႈ 34 ပီယင်း ၸဝ်ႈၵွင်ႇၼႃႇ ၽႃႇသႃႇပၺ်ႇၺႃႇ ၶႃႈရပ်ႉပဵၼ်သေ မိူဝ်းၼႃႈ တူဝ်ႇယူဝ်ႇတႃႇ ပိၵ်ႉၵပ်ႉ ၵႃးၽိူၵ်ႇတင်း ၸႃႉမိုဝ်းတေပဵၼ် ႁေႃႈပၢႆႈဢွၵ်ႇၵႂႃႇသေ ဝႃႈၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၸဝ်ႈၵွင်ႇၼႃႇ ပွၵ်ႈႁိူၼ်းသေ ဢၢင်ႈပျႃးတင်းလဢွၼ်ႇမိူၼ် ယိုဝ်းတၢႆယဝ်ႉလႄႈ ဢၢင်ႈမိူၼ်တင်းမိူၼ် ဢဝ်တၢႆၵႂႃႇသေ လုၵ်ႉႁၼ်ၼႃႇ ဝႃႈၶႃႈဢေႃႈ။ ၸဝ်ႈၵွင်ႇၼႃႇ လွင်ႈသုင်းၸွႆႈ ယႃႈမဝ်းတင်းၵပ်းသိုပ်ႇသေ မိူဝ်ႈၼိူၼ်ၸုၼ်ၼႆႉ ၸႃႉမိုဝ်းလွင်ႈ ဢၢင်ႈထုၵ်ႇၼႆၶမ်မႃးသေ မိူဝ်ႈဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၸႃႉမိုဝ်းထၢၼ်ႇတင်း ပၵွပ်ႈတေၼႆႉမႃး လုမ်းတြႃးယင်းၼႃႇ ၸဝ်ႈၶျီႇဢူႈပႄႇသေ လုၵ်ႉႁၼ်ၼႃႇ ဝႃႈၶႃႈဢေႃႈ။ ပႃႇၸိုင်ႈၸိုင်ႈထႆးၼႃႇ ၼင်ႇထၢၼ်ႇသေ လွင်ႈယိုဝ်းတၢႆပဵၼ်တုမ်ႉၼႃႇ ၵႃႈဝႃႈမိူဝ်ႈၵေႃႈ မိူဝ်ႈ 2020 ပီၼႆႉ လုၵ်ႈသိုၵ်းၵေႃႉၼိုင်ႈၼႃႇ ပၵွပ်ႈမတ်ႉတႅမ်ႇ မိူၼ်ၵၢင်ၸဝ်ႈဝၢင်းၼဵၼ်း တေႃးသႃႉၽူတ်ႇသေ ၵွင်ႈတင်းၸွမ်းယိုဝ်းမႃးလႄႈ ၵူၼ်းဢၢင်ႈသိၼ်ႇဢေႇ 29 ၵေႃႉ တၢႆဝႆႉမႃးသေ 57 ၵေႃႉၼႆႉ ၸဵပ်းမႃး တင်းပဵၼ်ဢၼ်ၼိုင်ႈၵေႃႈ ယင်းမႃးၵဝ်ႇၶႃႈဢေႃႈ။ ၶၢမ်ႇမႆႈၸႃႉဝႃႈမႃးလႆႈ ပထႆးၼၼ်ႉ ယဝ်ႉၵေႃႈၶႃႈၸဝ်ႈ။ ဢၢင်ႈၶၢမ်ႇမႆႈ ရေႇတီႇယူဝ်ႇသဵင်တႆးၼႆႉ လႆႈလွတ်ႈမီႇတႃႇ 16၊ 17.775 မႅၵ်ႉၵႃႇႁႅတ်ႉ တင်း ၵူႈဝၼ်းၵၢင်ၸႂ် 10 မူင်း 20 မိၼိတ်ႉၼၼ်ႉ ဝၢမ်ႈဢဝ်ထွမ်ႇပႄႇၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၶဝ်ပဵၼ်ၼႂ်းၸိုင်ႈမိူင်း တင်းၼႂ်းထုင်ႉတႆးၼႆႉၶႃႈ ၶဝ်သွင်ႇပႃႇၸဝ်ႈၶိူဝ်းတႆးၼႆႉၶႃႈ ၶဝ်ထုပ်ႉၺႃးထၢမ်ၶႃႈ ၶဝ်လွင်ႈဢုၼ်ႇယႄႇၽိင်ႈငႄႈၶႃႈ တင်းသၢၵ်ႈႁႂ်ႈဢူႈၶႃႈၸဝ်ႈ။ ပႃႇၼႃႈလိၵ်ႈ ဝႅပ်ႉသၢႆႉ သဵင်တႆးၼႆႉၼေႃႈ ၼႃႈလိၵ်ႈ ၾဵတ်ႉသ်ပုၵ်ႉ သဵင်တႆးၼႆႉၶဝ်ၵေႃႈ ဢၢင်ႈလွင်ႈတၢင်းၵူႈဝၼ်း တင်းသၢၵ်ႈႁႂ်ႈဢူႈၼႆႉ ၵႂႃႇၽတ်ႉတူၺ်းၼိူဝ်ဝႆႉၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၼွင်ႉၸွင်ႇထွမ်ႇႁႂ်ႈဢီႈၼႆႉ ၸုမ်းသဵင်တႆးၼႆႉႁဝ်း ယိၼ်းၸူမ်းတမ်းတမ်းၶႃႈၸဝ်ႈ။